སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་། དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱ། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡིན། ལ་དྭགས་སི་དབུ་ཁྲིད་དམ་པ་སྐུ་གོང་མ་རྒྱལ་སྲས་བ་ཀུ་ལ་རིན་པོ་ཆེ་ཐུབ་བསྟན་མཆོག་ནོར་དཔལ་བཟང་པོ་མཆོག་གིས་མ་འོངས་སྔོན་གཟིགས་དང་ ཆོས་བརྒྱུད་ཚང་མ་ཀུན་འཛོམས། ཡང་ཚང་མ་བཀོལ་ཐུབ་པ། རྒྱལ་བསྟན་རིན་པོ་ཆེ་དར་ཞིང་རྒྱས་པའི་ཐབས་ལམ་དང་མཐུན་འབྲེལ་ལི་ནུས་པ་མང་བརྟན་པོ་སྐྱོད་ཐུབ་པའི་ལེའ་ཅོའི་གཙུག་ལག་ཁང་གསར་བཞེངས་སི་ཐོག་ག་ཐུགས་དགོངས་ནང་བཞིན་ལ། ས་དགེ་བཀའ་རྙིང་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས། དགོན་སྡེ་ཡོངས་ཀྱི་འཐུས་མི་ལྷན་རྒྱས། དགེ་འདུན་པ་བཙུན་མ་དང་མི་མང་ཚང་མས་ལེའ་ཅོའི་གཙུག་ལག་ཁང་བཞེངས། གཙུག་ལག་ཁང་ངི་རྟེན་གཙོ་བོ་ཇོ་བོ་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱབས་རྗེ་རྒྱལ་སྲས་བ་ཀུ་ལ་རིན་པོ་ཆེས་གསེར་ཟངས་ལ་བོར་ལ་བཞེངས་བཅུག་ག་མཛད་དེ་ལ་དྭགས་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུས་པིན། ས་ན་1959འི་ལོའ་རབ་གནས་རྒྱས་པ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་མ་ཆེན་མོ་མཛད། ཡང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་སི་ནང་ང་འབུར་ལ་ཐོན། ཨིན་ནའང་དུས་སི་དགོས་པ་དང་ཡར་རྒྱས་སི་ཁྲོམ་སེ་ནང་ང་བ་ཟར་བོ་བཏགས་ན་ཅོ་ཁང་བོ་ཐིལ་ལ་འཇལ། ཆར་ཆུ་དང་ཆུ་ལོག་གི་ལན་མང་པོ་སྐྱོན་ཁྱོངས་འཇིགས་པ་ཞིག་གང་ལུས་མ་ཚད། དད་ལྡན་སེར་སྐྱ་ཡོངས་སི་དད་མོས་ནང་བཞིན་ལ་ཅོ་ཁང་ཆུང་ངུན་སྐྱོད་ལ་གཟིགས། དེ་ཕིའ་དབུ་ཟུར་ཐུབ་བསྟན་ཚེ་དབང་ངི་དབུ་སྐྱོང་ངི་ནང་ང་ལས་བྱེད་པ་ཚང་མས་ཐུགས་བསམ་མི་གསལ་ཁ་མེད་སྐྱོན། ཡང་ཆོས་ལུགས་རིས་མེད་དི་བསྟན་པའི་དབུ་ཁྲིད་བླ་ཆེན་དགོན་ཁག་སོ་སོའི་འཐུས་མི་མི་མང་སི་འཐུས་མི་ཡོངས་དང་མཉམ་པོ་བགྲོ་གླེང་མཛད། ཚང་མ་བློ་མཐུན་གཅིག་སྒྲིལ་སྐྱོད་དེ་ཐེ་ཚོམ་མ་ན་མེད་པ་ཅོ་ཁང་གསར་ན་བཞེངས་ཅེས་སི་ཐུགས་ཐག་བཅད་ད་མཛད། བརྒྱ་ཕྲག་11པའི་ནང་ང་བཞེངས་གྲུབ་ཁན་ནི་དགོན་པ་རྙིང་པ་དང་། སི་མེན་སྤར་གང་མ་ཧྲེ་ཡ་བཞེངས་ཁན་ནི་ལས་ཁར་བོ་སྤེ་ཡ་དང་དཔང་པོ་ཡ་བོར་ཏེ། ཐ་ཐོ་ཐ་མའི་གནས་ཁང་གུན་ལྕགས་སི་མེན་དང་གཞན་སྒོ་སྐག་ཆེན་མོ་གུན་བཀོལ་ལིན་བཞེངས་ཅེས་མ་ནེ། དཀྱིལ་ལི་འདུ་ཁང་བོ་ཁག་ཅན་ཆ་ན་མ་ནེ་ལྕགས་སི་མེན་ཙོགས་གུན་མ་བཀོལ་ལ་བཞེངས་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཨིན། གསར་བཞེངས་སི་ཐོག་ག་ཤེས་རྒྱ་ཅན་ནི་ལ་དྭགས་རྒྱ་གར་མ་ཚད་ཕྱི་རྒྱལ་ལི་ཡུལ་ཁག་མང་པོ་ན་བཟོ་པ་ཡང་ན་ཨར་ཀི་ཊེཀ་མཁས་པ་མང་པོའི་ཀ་ནེ་བསམ་འཆར་ནན། ས་ཁྲ་ཡང་ན་ནག་ཤ་གུན་གཅིག་གི་སང་གཅིག་ཚ་ལྷག་པ་མཛད་དེ་ཁྱོང་ང་མཛད། སྐའོན་དུན་ལ་བོར་ཏེ་བརྟག་དཔྱད་མཛད། ཡང་ཚང་མའི་བློ་མཐུན་སྐྱོད་དེ་འོ་འི་ས་ཁྲ་དང་ཡང་ན་ནག་ཤ་བོ་ཚང་མའི་ཐུགས་སེམས་མ་བབ་ཀའོ་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་སྤྱན་གཟིགས་དང་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ལད། སང་སྒོ་གུན་མ་ཆེན་མོ། ཀ་བའི་ཡས་དང་ཡོན་ལ་ཕྱག་སྐོར་རི་མ་ནེ་དུང་ཕྱུར་རེ་རེ། སོ་མ་འདུ་ཁང་བོ་སྔ་ནེ་སང་སྒེར་རྒྱབ་ནེ་60་ཆེ་ཡ་སྐྱོད་དུག། ཐོ་ན་ཡང་རྒྱ་མཐོང་ཅན། གཟིམ་ཆུང་། གྲྭ་ཤག། གསང་སྤྱོད། སྲས་ཀ། སྒོ་ཟོ་མི་ཏུས་ལ་ལིཕྚ། མཆོད་མེ་ཁང་། ཐབ་ཚང་། ཡང་མི་ཚོགས་མང་པོ་སྣང་ཡིན་ན་བོར་ཏེ་བདེ་མཆོད་ཆེན་མོ་དང་མང་པོ། ཡོ་ག་ཚོགས་ཁང་། ཆེ་ཆུང་གསུམ། ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ཡིག་ཚང་། གློག་འོད། ཧི་ཊིང་། ཆུའི་གྲ་སྒྲིག་ཁང་། ཞབས་ཏོག་གུན་ཞུ་ཆོག་པ་ཞུ་ཐུབ་པ། སྐོར་ལམ། ཚོམ་སྐོར། སང་སྒོ། སྐར་ཁུང་དང་བཞུགས་ཁང་ཚང་མ་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཐོབ་ཐང་དང་ལུགས་སྲོལ་ལི་སྐོས་དང་རི་མོ། ཡང་ཏེ་ཚང་མའི་སང་ཐིལ་ལ་མོ་ཊོར་འཁོར་ལོ་བོར་ས། བཞེངས་གྲུབ་ཅེས་སྟིང་ནེ་ཅོ་ཁང་རིན་པོ་ཆེའོ་སུ་ཚང་མ་ལ་ཨི་ཟུག་ཞིག་མཇལ་ཨིན་མཇལ་ཐུབ་ཨིན། ཏེ་ཕིའ་ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཚོགས་འདུའི་ཕྱོགས་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཆོས་སྐུལ་ཞུའད། དགེ་བའི་སྐུལ་མ་ཞུའད། ཇོ་བོ་རིན་པོ་ཆེ་གསར་བཞེངས་སི་ཐོག་ག་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་མི་ཐོག་ནེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཁ་བརྡ་ལམ་སྟོན་དང་། ཡང་ཏུར་རྒྱུན་དང་ཙོགས་ལ་རོགས་རམ་མཛད་དགོས། རྒྱ་མཚོ་ཆུ་ཐིགས་ཀྱི་འགྲེལ་པ་ཞུས་ཏེ་སོ་སོའི་སྟོབས་འབྱོར་མངའ་ཐང་ཆེན་པོའི་འབྱོར་བ་ཆེ་ཆུང་ནང་བསྟུན་ཏེ་བདེ་བ་ཐམས་ཅད་དགེ་བའི་ལས་ལ་འབྱུང་། དགེ་བ་ཆུང་ཡང་མཛོད་ཅིག་དིང་རི་བ་ཞུས་ཏེ་འོ་ན་དེ་རིང་ང་མེད་ཁན་བོ་སུ་ཡོད་དེ། ཡོད་ཁན་བོ་རང་ནོར་ཨིན། རང་ནོར་ལ་རང་ངི་རང་དབང་ཡོད། ང་དང་ཚང་མའེ་ཏུས་ལ་ཅོ་ཁང་ཡང་གསར་ན་བཞེངས་ཅེས་སི་ཏུས་ལ་བབ། སྐལ་བཟང་ཞིག་ཐོབ། སྐལ་བ་བཟང་བསོད་ནམས་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཇི་ལྟར་ཆུ་ཐིགས་རྒྱ་མཚོ་ཆེ་ནང་ལྟུང་། རྒྱ་མཚོ་མ་སྐམས་བར་དུ་ཏེ་མི་ཟད། དེ་བཞིན་བྱང་ཆུབ་ཡོངས་བསྔོ་དགེ་རྩ་འདི། བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་བར་དུ་ཏེ་མི་ཟད། འོ་ན་སྦྱིན་བདག་གཏོང་ཕོད་ཅན་དང་ཚོགས་པ་སོ་སོས་སང་སྒོ་ཆ་ཚང་། སྐར་ཁུང་ཆ་ཚང་། གདུང་མ། གྲྭ་ལུགས། ས། རྡོ། བག་བུ། ཕུལ་དོད་དང་དེ་གུན་སྐྱ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཀྲག་ཀྲི་པ་རི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོད་ཡོད་ན་དགའ་སུ་ཨིན། བསོད་ནམས་ཆེ། ཕྱི་ཟླ་ཨོག་ཊོ་བར་རི་ཚེས་15་ནེ་ཕར་ལ་ཡང་ལན་ཅིག་ཞུ་ཨིན་ཇུ། ཕྱི་ཟླ་ཨོག་ཊོ་བར་རི་ཚེས་15་ནེ་ཕར་ལ་ས་བི་ཐང་ངི་ཇུག་མ་ཧཱ་བོ་དྷི་སང་སྒོ་ཆེན་པོའེ་དུན་ནང་ཚོགས་སི་ས་ཀྱད་དི་ཀ་བོར་ས་དང་ལེན་ཁན་ཞུགས་ཤེས་ཨིན། ཏེ་རུ་འོ་བརྒྱལ་ཛད་གོས། ཏེ་མན་པ་ལ་དྭགས་ནང་པའེ་ཚོགས་སྡེ་ཕྱོགས་ནེ་བུལ་དུད་ཛུགས་ཁན་ནི་ཚོགས་པ་ཆུང་ངུན་ཞིག་ཙུགས་ཏེ་ཅོ་ཁང་ངི་ཕིའ་ཞལ་འདེབས་ལེན་ནི་སྐྱིད་ཡོད། འབྱོར་རི་སྐྱིད་ཡོད། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་། ཉེ་ཐུབ་ལ་དྭགས་ནང་པའེ་ཚོགས་སྡེ་དབུ་སྐྱོང་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་སྐུ་མདུན་ནི་གསར་སྤེལ་བརྗོད་བྱ་ཞིག་ནང་བཞིན་ལ། ད་ལོ་མན་ནང་མོ་སྤིད་སྔ་སར་ནེ་ཕར་ལ་ལ་སིར་གོ་ཟུག་ཛད་ཅེས་ཨིན། འོ་ན་དང་ཞིག་མ་ནེ་ཅོ་ཁང་གསར་བཞེངས་སི་ནས་སི་ཀ་ནེ་ཐིལ་ནེ་པར་ནེ་ལྟགས་ནེ་ལྟགས་ཤ་དི་ཕིའ་ས་སྣམས། ས་ཆུ་མེ་རླུང་དང་ཡང་ཏུས་སི་ཇིགས་པ་ནེ་སྐྱོབ་ཐུབ་པ། ཐག་ཐུབ་པ། ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ཚོད་ཐུབ་པ་ཙོགས་སི་ཐབས་ལམ་ནེ་གྲུལ་གོས་པ་སང་གོར་ཇི་སྐྱོད་ཅེས་དུག། ཐུགས་རིང་ས་མ་ཛད་ཅིག། ཅོ་ཁང་གསར་བཞེངས་སི་སྒོ་ནེ་སུ་ཞིག་ག་ཞིབ་གསལ་མཁྱེན་དོད་དང་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་དོད་ཡོད་ན་འོ་གཟིགས་སང་འོ་ཡི་ཁ་བྱང་དང་ནམ་བར་གུན་ནི་ཀ་ཐུགས་རྒྱུས་ཛད། སྟན་པ་དང་གྲོ་ཡེ་ཞབས་ཏོག་ཕུགས་རྒྱང་རིང་སུམ་ནེ་དམིགས་ཏེ་ཕངས་མེད་དི་ཞལ་འདེབས་སལ་ལ་ཛད། མང་ཉུང་ཀ་ནེ་མེད་འགྲེ་ཞུ་བ་ཛད། ལ་དྭགས་ནང་པའེ་ཚོགས་འདུས།